Ripengrang, da·alde Koknal re·anga, re·baenggipa 2026 bilsio Christian Churches Assembly-ni convention program-na biap dedication ka·na gita re·angenga, pandalrang rikna gita. Biapona sokode walai nokon, walomangba pakbadet nangaigenok, aro na·simang video-rang taljagensoa, walomangba chakchike nibo jokni ripengrang. Ia program-ni in-charge-na anga maiba dakgipa kattarangko bia agane ketchim ong·ode, da·o bina somoiko on·na·gen, da·o an·ching bini agangipa kattarangko knae ra·ang skana hai. Dingtang mancha, nambegipa ia ta·mangenggipa salna anga tanggipa Gitel Jisu Kristoko anga mitelna gita kusi ong·a. Aro dingtang mancha chinga, ia biapara Koknal Imong song ong·a, Songsak blokni ning·ao donggipa ong·a. Aro ia biapon 2026-ni January 8-oni 11-ona, chingni Christian Churches Assembly-ni, CCA-ni convention-ko ia biapo ong·atenga. Uni gimin anga da·alo ia biapona jerangan 2026-o re·bana gita tarie dongengachim. Uara sakantiko rimchaksona gita kusi ong·a, sakantikon rimchaksoenga. Namgipa speaker re·baenga jekon Kolkata-oni Pastor Rebecca re·baenga, uni gimin knatimpabo, re·babo, patianirangko ra·e re·angbo, aiao inmanpilgipa namgipa speaker-ko ia biapona East Garo Hills-ni Songsak blokni ning·ao donggipa Koknal Imongona okamenga, uni gimin sakantian re·bachina, anga sakantikon rimchaksoa, sakantina Isol patichina. Iakosan angni kan·dikbegipa agananiko agane, angni agananikon dontongna namnika. Pilakkon mitela. Da·o an·ching program in-charge-ni agangipa kattarangko knaaha. An·ching ia video-ko niksogenchim ong·ode, jemangan ia wilwilao donga, re·baemna Isolni kattako knae ra·epabo. Bang·a patianiko ra·e man·e nibo. Program-ona re·baemna bakko ra·pagenchim ong·ode anga mitelbegen. Iosan angaba agandapaniko on·ata. Walba walangjok. Walangani gimin video-rang clear ong·jaha.